yuf khawf, tiqghaq taef civ ngeur ni, yur ngaer yur cawq jir ni maqbaw nya. Maqyuf ghaq laer, ngar-euq yawrsaq, garkawv nuinar, nuima maqsar nya. Nuima larkhoer sawr laer ghae nya, ngar gar-eu mircawr. Sawq yasmr le khawf, tiqghaq taef cur cur ni, yasmr le cawq jir ni maqbaw nya. Nymr gawqgawq nya, ngar tiqghaq yaerjeq hawr-eu dur-aer gaqlar nar, nuima larkhoer gar laer ghae nya, ngar gar-eu yarkhaq. Maeqtsoeq pav-ir khawf ni, uqduq gar maqjawr nya. Jawrsar maqdov lafkhawf-ir ngaeqghae jir, lafsaq-eu nae jir, tiqghaq-iq maqjawr-eu, ngar nuimyaq pawf-awr urler khawf ni, maeqdov nae ghaq tiqghaq-iq maqjawr nya, nuima luf nya. Aqyuif arlawr ngeur sanq, tiqghaq taef yashir nya. Jirjir mawrmawr sar-eu jaqlaf lof-aer, keuvle sawr nya. Ngar tiqghaq arsiq siqcaer mawrnar duqhaq dov lof-aer, miqdav puler myavjuir yajur nya, nuima cawv nya. Uqduq tanq ma, yif nyir-or, nymr sawq ghae yif nyir nae parya tanqjoer lar mae, yif nyir-a. Yawshawq navluf tanqjoer lar lof-aer, aryamq navluf tiqlav ghaqduq, navluf yaeflaf-anr nae ghoeqlaf-anr keuvni-euq tanqjoer lar-awr nae garkawv tiqjeq-aer cuivcuiv-aer parya jagaq naeq lar mae, yif nyir-or. Teu nymr sawq ghaqduq nav lawr, yif nyir-or, uqyaer yaer nya de, yif nyir-or de. Uqyaer yaer-eu mir-aer, kawrkawr lavlar keuv ma laer dur-eu khawfni maqlar keuv nya nya, yif nyir-a lawr. Yawqghaq navluf naeq-aer tanqjoer lar nae dawqcawq puq lar ma-aer lawr, nymr sawq ghaqduq-aer. Mircif yif nyir ya aernaeq-eu nar khawfni ngar kmr te meuq-eu ir-eu de laer ya aernaeq yaf ma lawr, yif nyir-or. Aryaq khoergawr jan-anr taq-euq khoer, garkawv purlaf dawv-anr parlar-awr nae arnan aer parlar ma laer-euq lar khawfni maqlar caev nya, yif nyir-or de. Mirnan nav lawr, yif nyir-or, gar nav lawr. Ngar mirnan uqshawq-eu pav nav-aer khawfni, kmr te meuq-anr naqliq 7 laf nae irdov laer aer-eu mir-aer, naqliq 5 laf taf tiqgeuq-anr nae-euq tur-awr nae irkanr-eu pav nae-euq oedov yif nyir-a. Nar huqnan mae lawr, huqnan. Yawqghaq navluf uqyaer yaer le-awr, uqyaer teunav nav yaer dawqlawr, teunav oe-eu baqda bar nae maernav-anr piv huiqlar de laer teulof aernaeq-eu mir-aer lawr, yif nyir-or. Hae teumirnae ngar jir irkanr ghofler-eq, yif nyir-a lawr. Myan kmr te meuq-anr mirnan ya ir nga laer ngeur nga laq, yif nyir-or. Mirnan sawq ngar oekeuv nga teugar, ngar oe nav-aer khawfni teu บ้านแม่แฝกใหม่ pawnae-euq oe nar-aq, baq maer laer maerlin bawpav irdov nae oe-eu yif nyir-a. Nar ircuf danq maer laer aer-eu heu-aq, tiqgar maqdanq ngar le, tiqgar maqdanq ngar le laer-euq oe maqlawr, yif nyir-or. Oe nar-aq khawfni tae teugar teu sinqdanq cai teu lar nae-euq teugar กำแพงดิน teu oe-awr nae-euq kawr maer kaq-eu lawrjmr-anr lawr, teugar yawkeuv nya laer-aq, tsawrhaq tiqbyan yif nyir-or. Nar-aq, lo teu-awr pav naq taq-awr nae-euq canr canr lar-aer yif nyir-a lawr, mirnan nav lawr, yif nyir-or. Canr canr lar ngae-aer canr, naf ngae-aer naf lar, ngae-aer canr, naf ngae-aer naf lar, yif nyir-or. Naqliq 7 laf taf 20 navtiq-anr teugar canluf ma-aer lawr, mirnan nav lawr, yif nyir-or. Teugar kawr maer kaq-anr nae-euq ถนนกรมประชาสัมพันธ์ heugar nav-aer khawfni ไฟเขียวไฟแดง nga'maf jawrgar maqlar keuv, maerlaer dev maqlar keuv jav mae lawr, yif nyir-or. Gawrlar keuv nya laer-aq, yawnaf yif nyir-or. Nga'maf jawr paw, nga'maf nae myawf mr-euq paw, navmaqi paw canr canr-euq teugar, สวท. paw canr canr paq lar nav khawfni ngae-aer canr ngae-aer naf, lafdi aqciqni yif nyir-or. Baq jov maqlar keuv circuir taef-aer lawr, yif nyir-a. Arnav teugar ircuf teunav par danq khawfni lo tiq lar haq nav par canr caev-ar le, yif nyir-or. Teusaeq lar mae lawr, yif nyir-or. Tiqjeq maqpar-anr mae mawrdo dov lanr. Nar-aq, nga'maf ngar yufduq-anr heugar lawr, ngaq nae yufduq-anr par le-anr laer-euq yawgor gor-aq cawq nae-euq teu kanr shuif bafdav taq-euq teu le caev-awr nae le-anr ngae-aq, lar-eu paw le ngae tiqjeq maqjav, yif nyir-a. Irkanr ircuf dawqbyan jir-awr nae de. Khoerlof-euq danqle-euq heu nav-aer khawfni, arkhof 2554 khof-anr yif nyir-or de. Tiqpov danqle-euq lawr, yawmyaq khof khawvlar-euq beu yif nyir khoerlof danqle-eu, khoerlof maqdanqle-euq lawr, yif nyir-or. Teumirnae yif nyir aqdui aqkaq yadeuq heugar ถนนช้างคลาน-eu deuq deuq jawr-eu deuq, maernav-anr piv irkeuv gar jawr-eu deuq nav-aer khawfni mirnan aqduq nar ircuf yawmyaq danq-a de, yif nyir-or de. Nar mirnan aqduq nar nga'maf gar jawr deuq lawr, yif nyir-or. Nga'maf-euq yawhuiq deuq teu kmr te meuq-anr maqir laer aerpar jir-aq, yif nyir-a lawr. Tiqdeuq-aq nav maqir maqghae nya-eu deuq nav-aer khawfni lawr, yif nyir-or. Maqir maqghae nya-eu deuq nav-aer uqbir jir nae ir. Haeq gar nae jawr deuq-aq maqir dov nya, yif nyir-or. Khawfni aqjox khawfni yasheuq har-ir teu ircuf tov danq khawf tov-aer danq-anr nae-euq yasheuq har-ir-aq, yif nyir-or de. Teugar uqbir naqduq-anr lawr, yif nyir-or. Maqir maqghae nya-eu deuq nav-aer khawfni myaqmyaq tiqpav ni nav-aer maqir heugar aqduimaf par noeq-awr hawpav nae-euq สวท.เชียงใหม่ pawpav lawr, teugar สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 NBT pawpav yawhuiq keuvler ghaq-aer maqir-aq, yif nyir-a. Yawqha-euq jawrduq jawryar khoerlof taeqlar carlar ngae byaer nae ir paq maqghae-eu mir-aer, teumirnae nga'maf ghae-euq maqir-aq, yif nyir-or. Teumirnae maqya ir-aq de, khoerlof laeqhmq jir taq-anr nae khoerlof maqya, yagar maqya garni khoerlof-euq tav laer khoerlof deuq lar-euq heu nav-aer khawfni nymr car pov ardanq bae ma-aer gar jawrle-euq nav de, yif nyir-or. Teugar nga'maf jawr paw nav-aer khawfni myawf mr-eu tsawrhaq nyiq ghaq dov-ir-aq, yif nyir-a. Cawq kaqsiq aryur larcarkav laer aer nga taeq. Teumirnae myawf mr-eu heu dov-ir-eu mir-aer lawr, yif nyir-or. Heugawr kmr te meuq paw yasheuq har-ir-aq, maqpar ya ir maeq, yif nyir-or. Nar-aq, kmr te meuq-anr kawrkawr mar ya ir keuv-awr nae aqcawq maf gawr kaqsiq-aer ghae-eu deuq nav-aer khawfni hercav jiq-awr nae-euq baq aqcawq maernamr cavparya-aer gar laer hercav jiq-awr nae dawqdae gha gha hawq bi zaq-euq laer lawr, yif nyir-or. Yawhuiq keuvler-euq deuq hawr teugar dov-ir-euq deuq laer laeqhmq jir taq-euq beu, yif nyir-or. Laer dawqtawv laeqhmq jir taq maqya ir-aq, yiq nya haeq tov ya byaer byov maeq-aer lawq. Dzaqdzaq dawrdawr yawqjeq navluf heu hawpav jawr tsawrhaq aqduimaf par noeq-anr hawpav-awq yawmyaq gar-euq tsaqngwaq, tsermaf meuq-eu khawf yawmyaq beu yiq nyi maqya ir-aq, yiq nya lawr. Aerkhawf tiqjeq maqngeur-aer lawq, yawqha jawr paw ircuf danqbyan jir nae khof taeq-eu mir-aer lawr, yiq nyi-awq heulof yajawr nae khoerlof-eu yamr dav-eu mir-aer lawr, dawqcaf yacaf naeq-eu mir-aer lawr, khoerpaw mar paw yiq nyi-awq, yagar gar-eu gar myawf mr-eu deuq nar khawfni yawduir mar-euq, khoerpaw mar paw povpov-eu dawqcaf bif-eu lawr, yiq nyi-awq, mirnan aqduq nar khawfni ircuf gaka le maeq laer lawr, yiq nyi-awq, maernmr pi ghae-euq teu awv le maeq laer maqya guv maqya yanr laer ghae pyaeq hawq luf nga nymr tiqjeq-aer cuircuir jagaq dav naeq ma, yiq nya. Teumirnae ngar jir maqya ir-euq mir-aer, teu nymr sawq yiq nyi nae tanqjoe lar ma-aer lawq, mirnan sawq nar lawr, yiq nyi-awq, aqdui Aqkaqyaq yawmyaq ghaq ngaeq-anr lef-aq de. Nymr sawq beu, aqdui Aqkaq dawq maqdov nga-iq, maqpyawq maqmawr lar nga-iq laer, aerkhawfni aqli ar yo ngaeq gar ya narhaq ma laer lawr. Aqli ar yo nar naqgaq ngaeq ghae laf-awr nae pawpav jawr-eu deuq lawr, khoerpaw pav maqya oeqcaev ni heugar yuf-awr nae gar jawr-eu deuq-anr pannaeq laf laer sar nae bipanq-aq, yiq nyi-awq, aqli ar yo nganyaf-eu gawrjawr ma de, nawqgani gawrjawr ma, yiq nya, aqli ar yo ghae huqciv ghae maqya yufkhav lawr, ircuf danqbyan le ngar laer-euq, khoerpaw mar paw yawqghaq navluf ghaq nae mirnan uqduq khawf nya laer-euq, tov nar jav ghaq ya parla jav nae yuf laer naeq ma, nymr sawq aqduq ghae-euq yagui-euq maqsiq maqya gui-euq maqsiq, teu maqlar khawf ngir laer teugar ircuf par danq le nga laer, yiq nyi uqsoeq lawr, ngar jir teu cancaev-awr nae-euq aqkuir juif bur nae lar dav-aer, yiq nya, uqsoeq nar aqkuir pawqcuiv maqlar keuv, circuir ca lawr, teugar aqkuir pawqcuiv keuv lar keuv mae, yiq nya, aerkhawfni ngar can can ir nae ircuf yawf-awq hawpav ir-eq, aerkhawfni-aq, yiq nyi gar cancaev-eu deuq, lokeu ngawr nae can-eu deuq nar khawfni taqlar siq de, pawpav buikaq baf nae lar ma, yiq nya, aerkhawfni gar awv le mae. Khoermirnae ircuf teunav nar nyiq ler nae-euq nyiq ir har maqya-eu mir-aer uqsoeq uqyaer yaer-euq khoer par byanlar-aq nga, aerkhawfni teugar ngamaf jawr-eu maqsiq, teugar danq-eu taef nga de. Khoerjer marjer ir dzer nar lawr, teu โรงพยาบาล mae laer de, pawpav khawfni maqdanq ni gaka-awr nae bar teu ไฟเขียวไฟแดง ngar uqsoeq aernaeq ma lawr, tsaq-anr kala paw ir-eu teu ghae maqpar danq mae, yiq nya, gaka jir maeq-eu gar nar uqsoeq uqyaer sanq ni yaer-eu mir-aer uqyaer ircuf khoer tiqgar nyiq ir har maqya mir-aer ircuf nyiq arjeq nyiq dzeur taq-euq mir-aer lawr, maqyoer dov nya-eu mir-aer lawr gar nar ir-eu ircuf khoergawr danq dzeur taq-euq khoer ir-eu khawf maqir dzae dzeur-euq mir-aer, khoergawr mirtsaq danqdanq pav yawmyaq aqcawq tawr nav laer nga, khoergawr yawmyaq danqluf mir maqir nyiq nya mir-aer danq nga-aer lawq. Teumirnae pawpav yaq gar gar-eu deuq nar khawfni arciv cuir gar jawrjawr nae khawfni ir lawq, yiq nyi-awq, gar jawq geu-awr pav geu-awr pav ir nya nga laer, yiq nyi-awq. Heugar nae nar naqyaq deuq nae tsar gar tiqtiv-eu arnan jeqhuq aernaeq nya-aer lawq. Arnan jeqhuq aernaeq-eu heu nar khawfni mirnan nar saer tiqnan keuvlar ngaq-aer lawq, mirnan nar saer nar nae aqjeq-aer siq, haqlaf tanqlar lanq saer saer manq, iqnan manq tiqnan keuvlar ngaq de, yiq nyi-awr de. Iqnan nar manq tiqnan, iqnan war tiq 27 beu-aer lawq. Iqnan nar manq tiqnan bala arsiq nar khawfni yawlav siq, arkhof nar khawfni lanq tiq khof, yiq nyi-awr miqcmq-eu arnan nar iqnan nar วันศุกร์ ngae nan keuvlar mae de, yiq nyi-awr de. War tiq 27 ngae nan bala arsiq 9 siq-anr siqle gar khof 2567 khof lawr, yiq nyi-awr. War tiq 30 ngae nan nar khawfni lartsarkav paw myawq mr-eu deuq myawq mr-eu arsaq saq-euq mae lawq, 60 byanlar nae-euq gaqsiq aryu lartsarkav ghae-euq deuq nar lawr, yiq nyi-awr. Nymr tiqjeq-aer cuircuir jagaq dav naeq ma, yiq nyi-awr. Ngaq-euq muiq tiq-awr pav kof cae laer maqghae naeq-a siq, nymr kof cae laer ghae naeq ma, naqyaq deuq nae tsar-euq tiqtiv parbi narhaq dav nya, yiq nya. Teugar aqnyir li ma hawr-eu aqnyir miqnymr-aq haqnyaf nae tsar-euq lawr, naqgaq ngaeqcawq garkawv tsaq gar taqkawv luf narhaq dav ma, yiq nyi-awr. Aqsurghaq-aer, aqdui li ma-aer laq? Iqnan aqda jawr nga de, maeq-a ngaeq shawq nga. Aqda irdzer nae nyoeq nae yawqtawv laf lawr. Aqkaq ghae keuv laf ma, nawr gar maqjawr ngae nan, nawr irkanr luf haw. Aqkar ni sawq coeqkeuv laf mar jer, tiq ghaq tir ghaq navgaq ngaeqcawq-eu garkawv dawqcar ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq, aqyuif nyi-or. Tsawrhaq yawdaef daef-eu heu-aq, yawqjeq navluf yatanq pu ngar de, aqyuif nyi-or de, yawqha ghae mq-eu uqmov jawr nae mirtsaq hawrtav jawr-eu mir-aer, iqnymr nav lawq, aqyuif nyi-or, aqduimaf taq-aer mirkhanq shaq-eu heu-aq, arcuiv taef aqsiq, aqyuif nyi-aq, aqcawq-euq mirkhanq tsawrhaq shaq laer nga le, aqyuif nyi-a lor. Jaqlaer bawlar nae-euq ircuf yoerle-euq teunav-aer khawfni lawr, jaqlaer khawfni teunav baw, jaqlaer laer yeu-eu khawf teunav baw lawr, aqyuif nyi-or, teumirnae aqcawq mirkhanq mar ngar dzaeq-a lor, teunav maqtser deuq ler nga siq, aqyuif nyi-a. Tiqpur pur lanr ni tav laer-euq ircuf nae gheudzae nya ngar de, aqyuif nyi-or de, teumirnae aqyuif nyi-a deuq aqkaqyaq uqyaer purlaf yaerle-awr nae, dawvlawr purlaf yawhuiq oe-awr nae, mirbyav purlaf byavle gar paq-aer ghae gar jawr-eu deuq nar yawkhav khav yanr de, nymr nav uqyaer yaer-eu arjeq yaer nyif taq-euq mir-aer, uqyaer jaqlaer heu maqjir-a siq jer, aqyuif nyi-aq, parlar-a siq jer. Ghartiq tiq nae ghartiq ngaq-anr keuvni bala-a siq haeq heu nar caeqlar siq-anr ghae de, aqyuif nyi-or de, teumirnae pyeuf gar pyeuf dav, pyeuf gar pyeuf dav-euq khawfni parjav dav nya-eu jeq nga siq, iqnymr nar khawfni heugar uqyaer yaerle-awr nae, dawvlawr oe-awr nae, teugar maersar meuq-anr ghae ircuf dawqbyan-euq teu ghae lawr, aqyuif nyi-or, hawr jeqha meuq-anr ghae, aqyuif nyi-or, irkanr purlaf lavbur lavsheu ghae, maq lavbur maq lavsheu jir-euq ghae jawr-a siq, aqyuif nyi-a. Teugar pu-euq tsawrmyanr teugar maqbav-anr warpaq cawv laer kur-eu teudeuq deur ngar dzaeq-a lor. Saqjaev irkanr lafkhoer byanler taq-euq laer-a lawr, aqyuif nyi-or, teu bawpav ghaq yawqpaw navluf aqcawq lartaq bav paw maqaer, iqkar caw paw maqaer lawr, aqcawq smrmuiq aqda purlaf lor laer lar dav-awr nae, cawba luf mae de, aqyuif nyi-or de, teumirnae aqyuif nyi-a deuq aqkaqyaq teu bawpav jawr-eu deuq ghae jeq bi cawba-eu lof-eu khawfni aqcawq heugar heugar dawqcaev bif le laer aer gar bif-ir lawq, aqyuif nyi-or. Heugar dzeur ghae lef-eu nar khawfni ircuf khoergar dawqbyan ngaq ler laer yaqlanr aqdae tsawrhaq nuinoeq shaq caw-euq jawrshar maqdov paq lar nya, aqyuif nyi-a lawr. Jeqha meuq-ir-iq yawqha aqyuif nyi khawf jawr laq, yawqha naeq-aer siqnya-a deuq aqkaq yawmyaq jawr nae, aqdui aqkaqyaq maqsiqnya-a deuq khawf teumya jawr, maersar khawf teumya jawr lawr. Jeqha meuq paw maersar meuq paw, aqdui yaqlanr aqdae tsawrhaq deuq ler-euq ghaq aqmyanmyan cavghwaf nar pawpav jer paw jer paw jer nar khawfni cavghwaf nar ghae aqdui aqkaqyaq jawr mae jeq, aqyuif nyi-a khawfni armyaq ghaq jawr laer maqir haw-aq siq aer lawq. Hawr-eu teu ircuf purlaf danqbyan gaq-anr yajawr nae deuq ler-euq jeq maqsiq aqgar jawr khawfni ghaq bif ma-aer lawq, aqyuif nyi-or, paw deuq ler paw deuq ler ngaq jer laer, baqpu cir faq-anr pawpav deuq ler ngaq jer laer lawr, aqyuif nyi-or. Teu bawpav lawr, teu aqpeu teu paw lawr, aqyuif nyi-or, bi-anr kaeq bawpav teu deuq ler ngaq jer laer teu bawpav nav ardanqbae ngae nae deuq ler-euq beu, aqyuif nyi nuima ghaq bif-eu nuinoeq shaq caw-euq lawr, dawqcaf-aer paw mar paw lor lof-aer laer-euq khof lof ngaeqkeuv heu khawfni ghaq yawkhav sar sar par jawr-euq mirnan nar ngamaf par keuvle beu, aqyuif nyi. Tiqjeq mqjav danqbyan jir-awr, mirnan nar ngar nar irkanr lafkhoer taef-aer jawr ma, aqyuif nyi-a. Nar ghanr hawq keuvlar nae-euq ghanr hawq maeq nya laer-eu laer-euq aqcawq hawq bilar maeq jer laer aer nga laer oedov nae-euq lale-aq irdzeur maeq jer. Irdzeur maeq jer nar, irdzeur-aq maqpar, khoergawr cancaev dzeur maeq laer tov lof-aer aqyuif nyi-a lawr. Nar, teumirnae-euq aqcawq nar lof jiq nae garjawr cancaev caev-eu arnav aerkhawfni hae teugar laqlar nya mae laer lawr. Heugar ngamaf nae nymr ka taf-eu deuq heugar 10 ghof 20 aqcawq hawr teuv dawv-anr nga lawr, bawqkeuv-anr klanq laer aer nga lawr, heugar dawv-anr taq jav mae laer aerkhawf maqle nya, aqyuif nyi-a. Ircuf-aer jov keuvlar keuv mir-aer lawr, aqyuif nyi-or, ar laer-euq maqpar bi aq-ar mawf mir-a, maqir jaq maqir dawr heu-a laer-euq marmar jaq, aqyuif nyi-or de. Teu aqcawq hawqju kov teu lawr, uqshawq-iq hawqju kov jaq, nanghanr-iq hawqju kov jaq. Arnar uqcif tawtaw-ir nar, aqyuif nyi-or, khoer hawq bilar-euq lawr, aqyuif nyi-or, khoer paw-iq bir-eu paw-iq bir paw-iq bir oeqpov ngaqpov taef-aer-euq maqtser bilar nae aqkar ni shawq keuv jaq jer, aqyuif nyi-a. Shaqjir lur-euq teu kavpaq-eu muq-eu purlaf lawr, aqyuif nyi-or, kaiq cev-eu purlaf-anr lawr, yaqur puq-eu purlaf lor laer-euq teumirnae nymrshawq ghaqduq nar khawfni haw-a maqdzaq, aqyuif nyi-a. Uqduq uqtur tur dovlar nar khawfni uqduq mawf-eu lof durdur-aer lawr, mirnan ircuf jeq-eu ircuf khawf-eu ircuf khawf dzaeq, aqyuif nyi-or. Arnav nymrshawq-aer uqyaer yaerle-awr nae uqyaer-euq ircuf teu nymr nae-euq yoerka le-eu teugar kavlama-anr bi yoer-anr bi yoer-anr saqjaev saevdzae-euq lawr, aqyuif nyi-or. Teumirnae garlar keuvlar nar khawfni parlar ghae nae-euq nymrshawq ghaqduq nar khawfni khoerlof-euq ghawqyor ghawqyor-euq dawq ngaeqngaeq nga laer ghawqdoer doer yuf laef ni ghae nya, aqyuif nyi-a lawr. Nar myavnuiv ghae maqbyaer di coer gar dur nya, aqyuif nyi-a. Aqjeq mirnae laer ngeur nar, mirnan irkanr jeqbur-euq lawr, aqyuif nyi-a. Arlof armyav pov jeq-anr nae-euq ircuf armyav ni khawf nae khawf dov jir ghae-euq maqsiq, aqyuif nyi-a lawr. Yawqghaq navluf heugar lavsav cif-anr nae jar-ir irkanr parlav bur ghaq nya laer mircif. Teugar ngamaf jawr-eu miqshi awqpaf lawr yawqghaq nav yapyawr baf nae-euq yapyawr teu darkawq nae janr-euq yapyawr lawr. Maqaer kawf-aq kae laer aer teu baf nae yuif nyir-awq. Yav maqlawr ya-euq arlor, yav ghaq nae irkanr-awq anrlar ngae navlif tser laf taf tiqgeu byanlar nae par jav nga soe yuif nyir-awq. Mircif lawr uqyaer garka-ir nar lor. Khoerpaw marpaw ircuf nae daqdaq-aer oe-euq teu yawjawf yawcir-eu khaqyaf tov-aer teu-aq jirjir kuf mae yuif nyir-aq. Teugar ganq nga nymr sawq aqduq nar lawr yuif nyir-awq. Taq-anr khaqyaf bijae duq ghae pav keuv bu dzae taq-anr, khoerpaw marpaw yawqha mr myawq ghae-euq maqpov mawrnya yuif nyir-awr. Yapyawr nae khawfni lafnyir purlaf baftaq-eu deuq-aq, bubyov jir nae de yuif nyir-awr de. Aerkhawfni tiqgar maqir byov-aq, teugar yarkmr lafkhoer teudeuq teudeuq jav mae yuif nyir-a lawr. Khoerpyaq-eu mr myawq yawqha nymr javlar, yawqha mr myawq cawq nymr jav-aer jav-ir-euq nymr miqshi ircuf danqbyan lar-euq teu yawduir mar danqlar-euq le mirnan nav yuif nyir mirnan nanr ga-eu gar khof ghaq nae-euq nymr sawq aqduq nar jov khawfni ledav nae yuif nyir nae tanqdzoer le ma laer lawr yuif nyir-awq. Heugar aqdui aqkaq-eu dawq ngaeq-eu mirnan aqduq ghae maqya tanqdzoer-aq laer lawr yuif nyir-awq. Teumirnae nymr sawq ghae-eu yaeryaer lof-aer yuif nyir aqdui aqkaq yadeuq ghae Tsermaf meuq-eu jawr-eu khawf muiq, yawqgar yawq jawr-eu deuq khawf muiq, uqyaer khoerlof yaer ngae jawr-a lo ymq-eu garjawq ymq-eu yawkhav khav yaer yanr can de yuif nyir-awr de. Teugar aqcawq nae-euq pyur baf bif-eu เงิน 10,000 บาทดิจิทัล laer aer-eu teu nar khawfni iqnymr nar กระตุ้นเศรษฐกิจ laer par pyeuflar ngaq yawqha yaer-eu anq-eu paw bimuiq davlar-eu yawqghaq navluf yawqha nymr danq lafkhoer shaq gar cawba naeq-eu laer lawr yuif nyir-awq. Teumirnae ghartiq taeq gar dzeur ghae lef-eu ghartiq iqnan, iqnan ghartiq 27, 3 nan keuvlar nga lawr yuif nyir-awq. Gar บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ anrluf-eu deuq ghae yaluf, arnav คนพิการ deuq hawr-eu teu บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ aqcawq nae-euq tsaqtsov arbof khoerghae ardanq bae ngae nae yaya maeq lawr yuif nyir-awq. Teumirnae teugar ya-euq deuq-euq garkawv pyaeq mawr-eu yawkhav yamawr nga tiqdeuq aqnav nav-ar khawfni laqkhaq yawduir ma caer nga yuif nyir-awq. Uqcif yar ghae maqyuf ni-euq tanaqkaq nae ir nae lof ir-eu laer lawr yuif nyir-awq. Teumirnae tanaqkaq nymr sawq teugar tiq bidov gar haw-eu ghae-euq aqnymr kar tanaqkaq yawqjeq yawq irsanq ni maqloq nar lawr. Teugar pyur 10,000 baf haer laf-eu teu-euq garkawv can-eu taef khawfni tsawrhaq yawduir ma myaq nga de. Yawcaev yawcaev yawf taq-euq ghae yawduir ma yamawr nga lof-eu lawr yawqha lekeuv-awr nae-euq ATM pawpav gov khawf muiq anrlar nga lor laer cawtser haw-awr khawf muiq. Aqcawq nae guika janr taq-euq miqshi lof-eu lawr hawr-eu teu lafkhoer paw le anr-eu khawf lawr yuif nyir-awq. Teumirnae nymr kar nar khawfni pyur baf tov ya tiqdeuq aqnav nav-ar khawfni teu ya nar khawfni jirbaq purlaf dawrjir-eu bawm laer aqyuif nyir aqdeuq aqkaq yadeuq-or. Tov lof ghae maqyuf mirni aqgeu jeq irsanq ni loq nga laer ymq lawq aqyuif nyir-awq. Teugar yamawr nga taeq tiqdeuq aqnav nav-ar haeq pyur baf anrlar-euq nae ngaq naeq-aer nymr kaq taf-eu deuq pyur baf teugar ya-euq nae-euq jirbaq dawrdawr-euq byawq gha lo gha gar ser laer khawf mqsiq yamawr laer lawr. Aerkhawfni garkawv khoer heu pyaeq haw gar nar khawfni yawqha ghae jirjir ni nuijan maqbif nya. Aerkhawf yawqha mawrdo yawqha yawkhav khav sar sawr nae aqcawq lar taq ba-euq tsawrhaq teu nar khawfni jaq-eu dawr-eu paw jawr-eu jaq-eu paw bimuiq davlar-eu laer bifnaeq-eu lof-aer jov ghae nae cawba nya nya laer cawba-euq lof cawba-euq teughae jov ghae nae yawqha gardanr coeq ler garkawv ymq lawq aqyuif nyir-awq. Yadavluf maer de yuif nyir-awr de. Teugar cawq nae tsaq har tsov lof-eu teu tiq ghaq duq nar, heugar aqyuif nyir-anr jagaq naeq-eu heu nar de yuif nyir-awr de. Mirnan aqduq nar khawfni teugar นายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี hawr-eu teu รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย lawr aqyuif nyir-awq. Aqyawf mawrdo ghae-euq teugar Tsermaf meuq-eu yalar aqyuif nyir-a yalar nae khoer paw mar paw yawmyaq gar ya haw luiv dav-ir-aq de. Teumirnae mirnan ghaqduq teugar aernaeq yaf-euq heu nar khawfni Tsermaf meuq-eu jawr nae ircuf bi danqler-awr nae-euq deuq ler-euq heu nar lawr aqyuif nyir-awq. Teugar ถนนช้างคลาน heu deuq deur nar lawr. Tsermaf meuq lafkhoer nar ถนนช้างคลาน heu nar khawfni jeqgaf-euq aqda jeqgaf-euq aqma hawr-eu dawqdae ghaqduq jeqgaf gaf-eu duq mirnae tsawrhaq yaq-anr deuq ler-euq khawfni yawmyaq deuq ler nar laer-euq tov lof-aer ngaq taeq teumirnae cawq lar taq ba-euq tsawrhaq teugar ถนนช้างคลาน heu deuq deur lawr. Mirnan ircuf danqbyan lar gaq jawr-eu deuq nar khawfni tiq teu cawba naeq-eu heu nar lawr aqyuif nyir-awq. Tiq yawf ghaqduq lor laer-euq khoerlof cawba naeq-eu heu nar khawfni teu 5,000 lor, 7,000 lor, 9,000 lor laer haeq khoerlof cawba naeq ma laer-euq tov lof-aer aertaq yaf nae ghof-ir ngaq de yuif nyir-awr de. Lar taq ba paw lawr aqyuif nyir-awq. Teugar ถนนช้างคลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer mirnan ghar tiq 26 ngae nan yawf gar lar-euq teu nar teumirnae teugar cawba dav-eu ghaqduq nar khawfni lawr aqyuif nyir-awq. Jov jov pyeuf dav nga laer parya cantae dav-eu lafkhoer nga siq de yuif nyir-awr. Yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawq aqyuif nyir-awr. Teu nar khawf teugar mirnan aqduq nar khawfni pawpav dawqcav bif-eu heu nar lawr aqyuif nyir-awq. แม่น้ำปิง teu nar khawfni ircuf yawmyaq oe-awr paw mar paw nae-euq oe-euq lawr aqyuif nyir-awq. แม่น้ำแม่แตง teu deuq deur uqyaer paryaer nae oe-euq dawrlawr oe-euq lawrgawv huiq le-awr nae แม่น้ำปิง teu danqbyan lar nae oe jer ma jer yoerdov le-euq mir deuq ler-euq lawr. Nar gawr nae nar khawfni kuiq-aq maer ngar ircuf pyaeqdov le-a jer laer ircuf pyaeqdov lef nar mircif parlar keuv mae jer laer tovlof-aer dawqcaf gaq-eu teu nar khawfni, kuiq-aq maer ngar pawpav ghae lawr aqyuif nyir-or. Ircuf maqpyaeq aqjeq yif nyae aqbar dawqtawv pyaeq mawrluf mae lawq. Ircuf maqpyaeq-eu khawfni teugar aqcawq nae kuiq-aq laer ircuf tuiv-eu laer janr taq-euq teu byanlar nae-euq khoergawr nae yoerhar dovlef aqjeq laer-euq tovlof-aer ngaq yif nyir-or. Arnar-aq, yaqlanr dae tsawrhaq iqnymr nar lawr aqyuif nyir-or, ircuf purlaf bi danqbyan le-awr nae bi cawba-eu lof-eu deuq nar lawr aqyuif nyir-or teugar, สำนักงานสาธารณสุข lawr aqyuif nyir-or, สายด่วน nar khawfni, สำนักงานสาธารณสุข de สายด่วน nar khawfni, 0654724300 laer nga de, heu nar de yif nyir-or de, 06 54724300 laer de, heu nar khawfni yawjeq maqnav tsawrhaqzaq or laer-euq jawrshar maqdov ngar le laer lawr aqyuif nyir-or, aqgeu jeq-awq tiqjeq taeqlar nae ghae กระทรวงสาธารณสุข pawpav nar haeq teugar naqli 24 ชั่วโมง lafkhoer keuvni-euq ngaeqcawq nya ngar de yif nyir-or de, teugar โรงพยาบาลสวนปรุง teu pawpav de yif nyir-or de, yawjeq maqnav aernar or laer-euq ircuf teu navnav byanle yawqha mawrdo maqghaq lerni-euq nuima heu cawv-ir-awr nae-euq tsawr uq lof pyeuf-ir-euq khawf lawr aqyuif nyir-or, haeq gar naq gaq ngaeq nya nga-aer lawr aqyuif nyir-or. Teugar yif nyir aqdui aqkaqyaq teu pawpav ngaeqcawq de yif nyir-or de, uqshoe aernaeq-eu lof-aer de yif nyir-or. Arnar-aq, จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer nar khawfni ircuf khof lor danqle-awr nae lawr aqyuif nyir-or. Ircuf khof lor danqle-awr nae-euq ircuf irkanr purlaf danq-anr-euq mir-aer, tiqdeuq-aq navnav khawfni pyurbaf purlaf-anr deuq ler-eu lor laer pyurbaf-eu sheuqghaq teu lawr aqyuif nyir-or, aqcawq ธนบัตร laer nga taeq teu ircuf nae danqbyan nae-euq saevdar teu cawv-ir-euq teu nar khawfni lawr aqyuif nyir-or, teumirnae heugar bi cawba mar jer de yif nyir-or de, teugar cawba-eu laer aer-eu teu nar khawfni, aqcawq pyurbaf teu bi parlar-eu jer yif nyir-or de, pyurbaf bi parlar-eu laer aer-eu teu nar lawr aqyuif nyir-or, nyiq pyawq-anr nae janrnya-ar jer, pyurbaf yawqha pyurbaf teu ircuf danq aq-anr nae pyurbaf cawv-ir-euq teu lawr, aqgeu jeq-aer cawv-ir-euq khawfni lawr, yawpyaq pyaq-ir yawpeuq peuq-ir nae yawcar lawqgui maqbyan lof-eu teu khawf muiq, iq purlaf nae dzaq-eu khawf muiq, pyurbaf laer siqlar nar lawr aqyuif nyir-or, parnaeq mar jer de. Teugar parnaeq-eu laer aer-eu teu nar khawfni lawr aqyuif nyir-or, teugar ircuf purlaf danqle nae khof lor saqgar parnaeq laer aer-eu heu nar khawfni, teugar ศูนย์จัดการธนบัตรเชียงใหม่ ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานภาคเหนือ jer de yif nyir-or de, heu nar khawfni suq-awr lof-awr lawrkar-euq miqshi jav-ar de, ธนาคาร yawhuiq teu mq nar de yif nyir-or de. Arnar khoergawr maqle ni-euq jawqmaeq bif-eu heu nar de yif nyir-or de, yawmuir par-euq narhaq taq de, วันที่ 1 ngaeq nan bala arsiq heu nar caelar-eu siq-anr aryamq naqli 10 laf-anr nae naqli 2 laf-anr keuvni, teugar คลินิกธนบัตร laer ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer teugar parlar nya mae jer, ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer de คลินิกธนบัตร laer kur gar de yif nyir-or de, teugar parnaeq lar mar jer de yif nyir-or de. Arnar yawjeq maqnav aer ngae, teugar le-awr nae maqya parler dan-euq nar, tiqjeq par janrnya-eu teu nar khawfni, teugar วันที่ 30 bala arsiq heu siq nae, วันที่ 15 bala arsiq heu nar caelar siq keuvni, aryamq naqli 8 laf tiqgeu nae 4 laf tiqgeu keuvni, teugar ธนาคารแห่งประเทศไทย teugar le-awr nae parler nya mae jer. Aerkhawfni teugar parler nar lawr, aryamq-aer circuir yur nae ya yur khof-aq jeq, aqcawq dawqcaf caf-eu sheuqghaq purlaf bofbof-eu khoer janr nae arnan tiqhaeq laer yur, aryamq tiqhaeq laer yur nar yawqha pyurbaf teu ya yur mae jer de yif nyir-or de, heu ghae yif nyir-anr dzaqgaq naeq-eu lawr yif nyir-or. Teumirnae yif nyir aqdui aqkaqyaq deuq aqgeu pav-ir aqgeu pav lar khawfni iqnymr ka nar, tsermaf meuq-anr khawfni lawr, teugar อำเภอสารภี pawpav ir gar lor, yawmyaq gar ir lor maqcan dov nyani saq-ar siq. Teumirnae yawqha ha ir-eu garma aqgeu gar ir-euq khawfni garma teukanr irdov nya ngar laq laer, aqnymr yawkhav khav cantae dav nya-eu heu nar lawr yif nyir-or, aqcawq teugar ngamaf jawr paw teugar สวท.เชียงใหม่ pawpav gor lor dzaqgaq naeq gar khawf-iq, teugar aqcawq mawrkawr pawpav dov gar khawf narhaq, teugar aqcawq สำนักข่าว pawpav geugar khawfni toeq-anr toeq-anr aqnymr nar khawfni มือถือ hawpav toeq-anr toeq-anr-euq yawqha bof-anr ghae naeq lawq. Yawqha siqnya mawfnya le garma teukanr ircuf danq maer laq laer mqtsaeq khoerlof bof-eu khawfni caevdov lar caevdov lar yawqha bisiq nya naeq laf mae yif nyir-or. Yawqghaq navluf yawqha maqir-euq mirnae, yawkhav khav-ar cantae dav de yif nyir-or de. Maqya deuq nae car gar tiqtiv laer parnar haq byawq daqma yif nyir-aq, arnyaf nyiq ghaq maqghawq-ir laer ardov mawrlanq-anr hawr-eu teu aqnyir bur dawq hanyaf naeq-euq car-euq gar yif nyir-or. Uqyaer khawf teunav yaer, ircuf khawf teunav danqbyan, yawmyaq ghaq teugar khoerpaw marpaw ircuf danqbyan gar ghaq parbif parbif bajawr-aq, yawqha jawrgar yawkeuv ngaq ler laer ngar aer-eu lof-aer lawr, aqyuif nyir-or. Ircuf oe taq yawduimaf kaw ngaq, aqyuif nyir-aq, maqnoeq maqdur ni jawrgar oe nya nga de, aqyuif nyir-or de. Tiqpov aqnav mirbyav purlaf byav-eu teughae lawr, tiqdeuq aqnav tsawrhaqzaq teu armaf murmur nae-euq mirtsaq khoertsanr-euq laftav pawpav jawrgar mirtsaq dafov pawpav mirbyav byav khawfni lawr, yawqha jawr-eu arcuiv cuiv irdzeur nae dafov pawpav mirbyav byav khawf maqsiq nya nga, aqyuif nyir-or. Khoerpaw marpaw arbar tawqtawq jawr nae yawqpyawq yawq-anr jawr-eu deuq nae-euq mirbyav byav ngar kawr caev-eu de laer gurgaq nae bicaev-eu laer maqngeur na lawr, aqyuif nyir-or. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae jov ghae nae yanr nya nya laer mirbyav purlaf byav le paq-aer gar yajawr nar khawfni, yawqghaq navluf yawkhav khav-euq yanr de, aqyuif nyir-or de. Yawkhav khav yanr laer ngeur maqpar aer nya mir-a, aqyuif nyir-or nar, khoerpaw marpaw aqcawq nae-euq teu nymrkaq-anr aqcawq ผู้ประสบภัย laer nga tae, yawqha-anr deuqlar nae aqcawq nae bi cawba lar-euq garkawv nar khawfni, yawqha-euq nuima-anr tsaqlar-eu deuq khawf jav, maqtsaqler-euq deuq khawf jav, yawqha geufnya-eu deuq khawf jav, yawqha maqgeufnya-eu deuq khawf jav, yawqha yaler maqyaler khawf jav, aerkhawfni aqgeu jeq aqjox pyeuf-eu khawfni lawr, aqyuif nyir-or. Heugar aqcawq สื่อโซเชียล laer nga tae tov pawpav lawr, มือถือ purlaf hangeur ngeur gar pyaeqhaw pyaeqhaw tov dawq-euq purlaf dov laer taqbi gaq de, aqyuif nyir-or de. Aqdui aqkaqyaq nar, yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawr, aqjeq mirnae laer ngeur nar khawfni, aqgeu jeq-eu garkawv khawfni arcuiv cuiv laer-euq dawq tmr dov-awr nae yawqha nae toeq-awr nae tov lof bi gaq-ir nar khawfni tae, aqdui danrtav tsawrhaq ler laer, aqdui aqkaqyaq ler laer tov lof-aer-euq khoerjeq ler, heudzeuq ler, gawr le gar le laer dov-euq khawfni, dawqja yawmyaq nga, aqyuif nyir-a lawr. Yawqpyawq-anr navluf ghae gar dzeur ghae lef-eu teughae-euq aqdui danrtav sher laer-euq miqcoeq bifnaeq ler mawf mae laer, miqcoeq bifnaeq ler-euq khawfni sher maqdm ni bidzae gar laer maqtser lawr, aqyuif nyir-or. Aerkhawfni yawqha-anr ghawqshaq gaq-eu deuq nar, teu aqpav pyaeqhaw-eu deuq ghae lawr, aqyuif nyir-or. Teugar bidzae-euq deuq nar khawfni maqdm nya-eu mir-aer tserdov jir nae bidzae mae laer aer-eu deuq aer laer lawr, aqyuif nyir-or. Yawmyaq jeq aerkhawfni gar dzeur ghae lef garkawv bi dzeur nae-eu nar juq-awr pav nar khawfni, aqgeu jeq ngaeqdov-awr nae aqcawq yawqha-anr aerkhof lar paq ghae ngar tof laer dur nar khawfni, tiqjeq ghae nae taqngaeq dov, aqyuif nyir-a. Yawqghaq navluf ghaq bif ma-aer lawr, aqyuif nyir-or. Teughae-euq tiqjeq aqnav nar khawfni ngaeqdov laer baw nar khawfni lawr, aqyuif nyir-or. Naqbawr aqcawq naqbawr gaq ler laq laer, aqcawq hawmawr nya laq laer yawqha bimawr-eu jeq janrdov nar nar ngar dzaeq lawr, aqyuif nyir-or. Teumirnae maqngaeq dov paq ghae jeq nar tiqjeq ghae nae taqngaeq dov, aqyuif nyir-a. Teumirnae ngaeqdov lar ghaq jawr nar haeq yawqha-anr taf tav laer cuivcuiv taef ngaeqdov khawfni, tsaqcof nae yawqha nae-euq khoerlof lof-aer nga de laer tiq ghaq-euq ghaqduq nae aer-euq khawfni, yawqghaq nav deuq ler ni tov-aer aerdov lef nya nga-aer lawr, aqyuif nyir-or. Teumirnae aqcawq nae khoer heu cawba lar khawfni, tiqdeuq aqnav nar-eu jeq maqnav-aer ngae lawr. Miqcoeq paerdm yawqha-anr biflar ngae, haer paerkhanq teukanr bo, lafsaf lof-euq hanq ghae-euq saqpar maqanr ngaeq laer-eu arcav taef-aer cof ngaeq laer, pidi pawpav irka ngae-iq haer oer jer mar jer yawpav ngaeq laer maqsiq-aer lawr, aqdui aqkaqyaq beu tov lof-aer nya mae nae, aqyuif nyir. Aqdui danrtav tsawrhaq khawfni lawr, or laer aqcawq miqcmq tsawrhaq tov dm nga, aqcawq meuq paw jawr deuq tov dm nga laer yawqha maqdm nya nar khawfni, dm nya deuq bifnaeq maqngeur nar khawfni, saqpar-eu gawr bifnaeq laf-eu khoer laer taeqpaf-awr nae-euq yaq-euq miqcoeq laer guvpyeuf nya nga laq, aqgeu jeq janrdov nya nga laq laer khoerlof maqsiq janr-eu khawfni, yawqha-anr yawmuiq mae de, aqyuif nyir-or de. Aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq ghae yawqghaq navluf teu aqgeu jeq aqcawq nae cawba naeqlaf-eu khawfni guiqlanq huiq le mir-a, laqkhaq caer mir-a laer lawr, aqyuif nyir-or. Yawqha khav-aer aernaeq de, aqyuif nyir-or de. Heughae-euq khoerlof-aer pyaeqdov nar khawfni maqmuiq nga laer, maqmuiq-eu dawq nar tiqjeq taq aer laer lawr, aqcawq nae khoer jeq heu jeq bifnaeq lar nar laer jagaq naeq ma, aqyuif nyir-a. Aryamq ngae duima kawr-aer lawr, aqyuif nyir-or. Teu aqyuif nyir-anr jagaq jamawr nae garkawv heu-aq yawmyaq jav-a, aqyuif nyir-a. Aerkhawfni, iqnymr heugar tanqjoer lar nae-euq aqyuif nyir-anr ngaeqgaq-anr nae bisiq nya-eu laer aer-eu heu nar khawfni, ngamaf-euq paw-awr nae-euq, ngamaf yawhuiq deuq nae-euq yawqghaq nar haedar taq nae bi aer-eu heu nar lawr, aqyuif nyir-or. Ghae-eu teu laer ircuf-eu garkawv aqgar gar danq nga laer, aqjox jox-euq cawqlar taqbav-euq tsawrhaq jeq cawba jav nga laer, khoerpaw marpaw ir-eu aqjox jox yanr-eu laer maqsiq-aer khoerlof jagaq naeq laer tov lof-aer aerluf mae, aqyuif nyir-a. Teumirnae khoerlof-aer garkawv yawqha khav-aer yangaeq keuv-a de. Aryamq arcuiv khawf arcuiv-aer uqduq kawf-eu garkawv taef-aer maqya narhaq paq-aer lawr, aqyuif nyir-or. Uqshoe nar nanqyaq deuq nae tsargaq ya narhaq-eu nymr nar khawfni, aqcir gur gar laer parbi narhaq dav nya de, aqyuif nyir-or de. Aqbawr sar lor, byaev tser guq lawr, aqyuif nyir-or. Bav hofdav kaq-anr jawr aqbawr nae car-euq pawnaeq laf laer sar-anr lef-euq jav-a lawr, nymr shawq ghaq duq nar aryamq tiqhaeq khawf tiqhaeq aqbawr nae-euq aqcir gur-euq gar narhaq-anr nae lawr. Yawqmir yawq uqcif awv pav aryamq jav ngae lawr, yiq nyiq-eu aryamq arcuiv yawmyanr yur nae pannaeq ma de, yiq nyiq-eu de yawqghaq navluf laqkhaq caer caer-euq jawrcif de, yiq nyiq-eu de nar saqsaq-ir ngae aermawf-eu heunav-aer khawfni, lo yumq-eu garjawq yumq-eu uqyaer khoerlof yaer ngae jawr-a garma yawjur, yawkhav khar yanr yanr can, yiq nyiq-eu nar, yawkhav khar can tae dav nae tiq ghaq tirghaq yanr-eu aqgeu ghaq ngar laer bi cawba-eu loq nar khawfni, cawba nya-eu deuq ghae yawkhav khar cawba naeq de, yiq nyiq-eu de ghaq bif ma-aer lawr, yiq nyiq-eu ngamaf jawrgar nar, heugar nymr ngar jawr-eu miqshi heugar nar khawfni, ircuf mirnan mircif nae ircuf gaka ghae mae, yiq nyiq ircuf byov khaq mae-aer lawr, aerkhawfni iqnymr arcuiv danq-anr nae-euq teu taqnmr canr ka heudeuq deuq haeq gar pyaeq-anr laf taer taeq nga. Arcuiv aqnav danq ngar siqjer aerkhawfni, iqnymr danq-eu heunav maernavmr piv pawpav nae lawrbaq huiq ler nae danqle-euq maqngeur. Uqyaer yaer-euq heu uqsoer arjeq yaer dzeur-euq mir-aer nymr shawq yawdui ma yaer-aq, aerkhawfni nymr cirler-euq paq yiq nyiq ngar gar lar-anr-eu naqli tiq lar ghaq duq byanlar-euq mir-aer maqmawr nya beu aerkhawf cirler-euq jeq mae, yiq nyiq-aq uqyaer ircuf danq-anr de nymr tiq haeq nar khawfni, teu muiqdav lar-eu dur-aer lawq, heugar nar lukeuv ngawr nae can nar yawqha-anr aqlar nga de, yawqpaw yawq can nya nar yawqpaw yawq nae can-ir nymr gar ngar myawq mr-eu miqshi lawr, yiq nyiq-eu lo payar bav maer laer def pawpav lar-eu khawfni haeq teugar, haeq nymr-aq teugar kafkawr pawpav khawfni ircuf danq-eu laer khawf jav nya-ar siq nymr lawr, jov ghae nae-euq gar jawrjawr nya nga laer-euq jawrjawr can, yiq nyiq-eu de pawmawr paw ircuf danq paw ya can nar lawr. Arnav yawqha kuir heu ircuf purlaf danq gar can-ir-euq nar, yawmuir paq juif bur-ir de, yiq nyiq-eu de nymr jaqgawv lafma purlaf bi juif lar nmr-aer lawq. Aqbawr nae car gar taqkawv lo narhaq byawqdaq ma, yiq nyiq-eu Aqshaq mir-a le, aqmuir-or, aqmuir miqjaq miqkhanq ma-or, khoershuif khmq-aer baflar nyiq kuq kaq-anr-or muiq. Tsaeqlav yaer ghanr nya-iq, uqcuf sheuq dov-eu maqngeur nya-iq, khmqshuir lar jaf tsaeqlav mir nya-a, mqtav lavtser-or muiq. Khmqshuir lar jaf mqtav lavtser tsaeq ngae, aqdui zaq nyiq saqghaq baflar, yawlof khaqjir miqkeuv yamq ghaq lawq maqjir-or muiq. Tsaeqlav yaer ghanr uqcuf sheuq dov ngae, aqdui zaq nyiq saqghaq baflar, ghaq lawq ngaq jir-or muiq. Khoershuif khmq-aer baflar nyiq kuq kaq-anr, myaq keuv khmqshuif mqtav lavtser, tsaeqlav mir nya-iq aqcawq aqbur-or le. Aqdui zaq nyiq saqghaq baflar dovle nya-iq, nyiq ghaq ghanqshar miqkeuv yawf yaf tsaeqlav mir-a, tsawrlar-euq uqduq duq gui lof-aer gar ngae, khmqshuif lar jaf mqtav lavtser tsaeq-awr, aqdui zaq nyiq saqghaq baflar dovle nya-aer-or muiq. Aqdui zaq nyiq saqghaq baflar dov ngae, maqdur hmq muiqtuq dan maqtser-a, maqdur hmq muiqtuq khaeq yaer-eu tiq lar nya-iq, maqdur turkhaeq yaer nmr maqtser-aq muiq-or, maqdur hmq muiqtuq khaeq sar laer yaer nmr maqtser-or muiq. Maqdmr paertawr sheu-eu tiq lar mir-a muiq-or muiq. Maqdmr hmq muiq paertawr sheu-awr, aqdui zaq nyiq saqghaq baflar dovle nya-aer-or muiq. Aqdui zaq nyiq saqghaq baflar dov ngae, nanqlawr ghoer tsov daqma maqkhaer, ghanrshaq-iq laer daqma maqmaeq le lawr ngaq jir-or muiq. Nanqlawr ghoer tsov yawpyaev yawkaq haw-ir aqlaer-or jir, nanqlawr ghanrshaq yawpyaev yawcawq haw-ir aqlaer-or jir, aqshaq mir-a Aqmuiq-or, ghawqmaf shaq laer mir-a. Zarduq tsawq jawr ngaq ha tiq ghaq, ghanqshar khof lawq khawf le kharjir-eu muir. Nar lawr ghoer tsuf daqma maqkhaer le nga laer-aq, ghanqshar le-or daqma maqmaeq le nga laer, nar lawr ghoer tsuf yawf pyaeq kar-anr maqhaw le nar-or muir. Nar lawr shar yawf pyaeq yawqcawq maqhaw nar-iq, ghoeq lawr maq tsuf aqcawq caer mae, nymq-euq maqngeur-a jer. Ghanrma maqshar aqcawq daqjaq gaq-eu maqngeur-a jer. Ghoeq lawr maq tsuf yawqha caer mae, nymq-euq ghanrma maqshar, ghanrma maqshar lawq-eu yawqdaq gaq lawr ngaq jaer-anr muir. Nar lawr ghoer tsuf khaeq lar miqlo ghaq lawr nar-iq, ghanqshaq khaeq-eu cuv muir, miqnmq ghaq lawr nar-or muir. Khawr ghoer manr zaf jaq mir, myav lawr taq juir de, manq kar shuif mir shuif lawr taq mae. Khawr ghoer manr zaf jaq mir, myav lawr juif ngae lawr nmr-or muir. Khoer nawr nawr-or le-eu aqtsawr maqngeur-a jer. Oeq mir tsuv of-iq-eu aqtsawr ghaq lawr ngaq jaer-or muir. Khawr ghoer manr kar shuif mir shuif lawr maeq ngae, khoer nawr nawr-or bof le-a kar, maqngeur boer mir tsuv of bof le-a kar-eu jer. Shar myav-aer ghanrshaq khawf lawf khawf lar miqlo deuq-or, jawqya ghar lof mir, iq yaf lof-eu deuq-awr le. Aqdui zar nyif ghanqshaq baqla dovle nya-iq, yawlo khaqjir miq keuv yamq saeqle mir nya-a. Nyir tawr tsov zaq cawv sur te naq-iq yawq laer-or muir. Nyir myav tsov boeqni uqbof hawq-ir aqlaer-or jer. Nyir tawr tsov zaq cawv sur te maqnav nar-iq สายด่วนนิรภัย 1784 สูงวัยแต่ไฟยังเหลือ ทางเลือกชีวิตหลังเกษียณ ภาครัฐให้สิทธิ์ในการฝึกอาชีพที่ศูนย์ฝึกอาชีพทั่วประเทศ ทั้งสายทำอาหาร สายฝีมือ และอื่นๆ อีกมากมาย ช่องทางจัดหางานเพื่อคนสูงวัย สามารถไปได้ที่สำนักงานจัดหางานใกล้บ้าน ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ smartjob.doe.go.th หรือสายด่วน 1506 อัตราผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 45 บาทต่อชั่วโมง ทำงานไม่เกิน 7 ชั่วโมงต่อวัน และไม่เกิน 6 วันต่อสัปดาห์ เกษียณแต่ยังมีไฟ ก็ทำงานได้ กรมประชาสัมพันธ์ร่วมกับสภากาชาดไทย เชิญชวนบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม บริจาคได้ที่อาคารปฏิบัติการหลังใหม่ ถนนวิภาวดีรังสิต สภากาชาดไทย และสำนักงานเหล่ากาชาดทุกจังหวัด หรือโอนเข้าบัญชี สภากาชาดไทยเพื่อภัยพิบัติ ธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่ 045 -3-04637-0 โทร 092-246-9633 สำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา กรมชลประทาน เร่งบริหารจัดการปริมาณน้ำท่วมขังและน้ำหลากในพื้นที่ภาคเหนือ หลังปริมาณน้ำในลุ่มน้ำต่างๆ เริ่มลดระดับลง นายธเนศ สมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยา กรมชลประทาน กล่าวว่า สถานการณ์อุทกภัยรุนแรงส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบน บริเวณแม่น้ำปิง แม่น้ำวัง และแม่น้ำยม เนื่องจากเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่สูงประมาณ 200 ถึง 300 มิลลิเมตร ทำให้กรมชลประทานบริหารจัดการน้ำด้วยการจัดจราจรทางน้ำให้สอดคล้องกับสถานการณ์ฝนในพื้นที่ โดยปริมาณน้ำหลากจากแม่น้ำปิง จังหวัดเชียงใหม่ จะไหลลงจังหวัดตากเข้าเขื่อนภูมิพล ที่มีศักยภาพรับน้ำดังกล่าวได้ทั้งหมด และเก็บน้ำส่วนนี้ไว้ใช้ปีหน้าได้ด้วย ส่วนเขื่อนกิ่วคอหมาและกิ่วลม จังหวัดลำปาง ที่มีปริมาณน้ำเกินศักยภาพ หากไม่มีฝนตกลงมาเติมน้ำอีก คาดว่าระดับน้ำจะต่ำกว่าตลิ่งและเข้าสู่สภาวะปกติ ภายใน 2 ถึง 3 วันนี้